নমস্কার, সোনার কাছাড় ইউটিউব চ্যানেল এবং ফেসবুক পেজে সবাইকে স্বাগত জানাচ্ছি। আমি গোপাল দাস সিনহা। চেংকুরি রোড, নিউ ভগতপুরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার ব্যবস্থাপনায় আজকে পেহেলগামে যে গুলিবর্ষণের ঘটনা ঘটেছে আতঙ্কবাদীদের দ্বারা এবং যে ঘটনা সংঘটিত হয়েছে, সেই ঘটনায় মর্মাহত হয়ে সেই ঘটনার প্রতিবাদ জানাতে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার কর্মকর্তারা এখানে উপস্থিত হয়েছেন। ওনারা প্রদীপ হাতে নিয়ে সেই প্রতিবাদ জানাচ্ছেন। এটা তাই বিস্তারিত এখানে আপনারা দেখতে পারবেন। তো এখানে কর্মকর্তারা রয়েছেন, ওনারা এই প্রতিবাদ কর্মসূচির এই প্রসঙ্গে ওনারা বক্তব্য রাখবেন। এখানে উপস্থিত সবাই রয়েছেন, ওনারা নিজের পরিচয় দেবেন। সাহিত্য সভার তরফেত্ত মি মনোরঞ্জন সিংহ মাতুরিতা। আজি যে গত 22 তারিখে পেহেলগামে যে উগ্র টেররিস্ট অ্যাটাক যেহানরে আমি, উগ্রপন্থীর আক্রমণ এহানর 28 গো দেহাবসান অকরেসেগা। এ দেহাবসানর যে এহান নৃশংস হত্যাকাণ্ড এহানরে আমি তীব্রভাবে সাহিত্য সভায় আমি নিন্দা করিয়ার। এহানর লগে সরকারে এহানর উপযুক্ত পদক্ষেপ নেগা, যাতে এসাদে উগ্রপন্থীর আক্রমণ, নৃশংস হত্যাকাণ্ড যাতে আর না। मैं प्रोफेसर हरेंद्र सिन्हा, जनरल सेक्रेटरी, बिष्णुप्रिया मणिपुरी साहित्य सभा। मैं एक ही बात बोलूंगा कि पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए। बस एक बार हो जाना चाहिए, उसका बाद में पूरा खत्म कर देना चाहिए। सरकार को मेरा ये निवेदन है कि इंटरनेशनल प्रेशर वगैरह अभी उतना सोचने का कोई टाइम नहीं है, अभी बस खत्म करना है इस किस्से को। 22 तारीख का जो हुआ है, उसको अभी भी पूरा इंडिया का जितना हम लोग नागरिक है, हम लोग जितना प्रेशर में, टेंशन में है, उसका खत्म करना है, तो एक ही है कि पाकिस्तान को खत्म करना है। थैंक यू। সাম্প্রদায়িক উগ্রবাদ ধ্বংস হোক। সেদিন যা ঘটে গেল, এই জায়গাটা আমরা একটাই বলতে চাইব বলে, এই সকল মুসলমান না, মুসলমান যারা ভালোরা আছেন, ওনারাও আওয়াজ তুলুন। এই যে মুসলমান হয়ে মুসলমানদের এই যে দুর্নাম যেটা ছড়াচ্ছে, এই জায়গাটার প্রতিরোধ মুসলমানদেরকেই করতে হবে। আপনারা মুখ খুলুন, আর এর সুব্যবস্থা নেওয়ার জন্য ভারত সরকারের সাথে আমরা আছি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য। আমি শ্রীকান্ত সিংহ, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার মেহেরপুর অঞ্চলের আঞ্চলিক কমিটির সদস্য। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার তরফ থেকে ভারত সরকারকে আবেদন করছি, এই অতি নিন্দনীয় টেরর অ্যাটাকের অতি সত্বর যেন সুব্যবস্থা নেওয়া হয়। আমরা দাবি করতেছি, যারা টেররিস্ট আছে, যারা আমাদের নিরীহ ভারতবাসীকে মেরে ফেলেছেন, ওদেরকে অতি সত্বর মানে শাস্তি প্রদান করার আমরা অনুরোধ করছি। সাথে সাথে আমরা ভারত সরকারের সাথে আছি এবং দেশবাসীর সাথে আছি। যারা এই টেররিস্ট অ্যাটাকের মধ্যে নিহত হয়েছেন, তাদের আত্মার সমবেদনা আমরা জ্ঞাপন করছি। ধন্যবাদ। মি সাহিত্য সভার সদস্য আগো। ইংলিশে মাতেন। যে যেহান ঘটনা 22 এপ্রিল অইল, এহান দেশর কা বুলে উতা নাগই, অল ওভার দ্য ওয়ার্ল্ডর কা মর্মাহত দিন আহান। আর এহান টোটালি আমার সাহিত্য সভার তরফেত্ত কন্ডেম করিয়ার। আর যেহান ডিসিশন আমার ইন্ডিয়ান গভর্নমেন্টে নিতইগা, আশাতে আর হওয়া নিতইগা, ঔহানাত আমি সাহিত্য সভা সাপোর্টে থাইতাঙাই। মানবীয় এবং নারকীয় ঘটনা আমার কাশ্মীরর পহেলগামে অগেলগা। এহান মানবতার বিরুদ্ধে প্রচণ্ড আঘাত আহান। নিরপরাধ পর্যটকর গজে যে সন্ত্রাসী আক্রমণ, এহান য়্যাকরানির মতো কোনো পথ নেই। এহান দেশ কাল পাত্র বিচারানির সময়হান নাগই, সমস্ত পৃথিবী আন্তর্জাতিক পর্যায়ে এহান নিন্দনীয় কামহান অইলহান। সাহিত্য সভা সব সময় আমার ভারত সরকারর যে সিদ্ধান্ত এককভাবে, একনিষ্ঠভাবে ও তানুর সহযোগিতাত আসি। বারো এরে ঘটনা এহানাত যে নিরপরাধ পর্যটক তানুর জীবন হারিলা, তানুর আত্মার সদ্গতি হোক, বারো ঔ পরিবারর এ কঠিন সময়ে সাহিত্য সভা ও সমবেতি।